Trami iẓẓlmḍ n tgldit n Lmɣrib ɣ ugmmuḍ aẓlmaḍ n usfi n wasif n Lukus f tmyaggugt n 86 n kilumitr f Ṭanja aɣ tlla Lɛrayc. Yat ɣ tɣrmin tiqburin f nḍfarn mnnaw imagnutn, aḍfar lli as ifkan uggug amazray imla grksn sɣ tunnunt ismun ngr idrizn n iɣrfan lli fllas iḍfrn afad ad ifsi kullu mayad ɣ yaw ugraw iṭṭafn taɣara tamaziɣt. Tga Lɛrayc yat ɣ tɣrmin ifulkin n Lmɣrib. Taɣara n tskawt nns tnnuḍ s imagnut n Landalus, tg taẓuẓunt n iqlim n Lɛrayc illan f idrarn n Rrif. S usiḍn n 2004, ilkm uṭṭun n yimzdaɣ n Lɛrayc 473000 ufgan, iggi n tasna igan 2783 n kilumitr murbaɛ. Iffulla umuṭṭan n liqlim n Lɛrayc f tkerzawt d tgmrt d imikk n tmallayt, tillawt nns ɣ uzaɣar n ifrḍ n Lukus iga tt ɣ tmnaḍin lli kullu grgsnin ɣ Lmɣrib. Tsufa tẓuri n tkerzawt ɣ udɣar n Lɛrayc s umsay n tyafut n umɣay d imudar d wannal f tkerzawt n usuffɣ d tiwmuttuy. Timiṭac d baṭaṭa d xizzu d tizwal n wakal d mnnaw wanawn n icakan d igumma aygan tiẓurawin n tmnaḍt ad ittwsrasn ɣ yaw ugadaz ittilin kraygatt ass ɣ wammas n Lɛrayc. Agadaz ad issnan yudm mqqurn iga nal igzagzn imstagn d imkrazn imanzaln. Iṭṭaf uslallu n Lɛrayc tamlilt meqqurn ɣ mad as yakka ifki tgldit kullu tt ɣ mnnaw wanawn n islman iṭṭafn tulluɣt meqqurn. Acrrab ad n tgmrt iṭṭaf tamlilt n tmlwayt ɣ usnamr n ugraw tin tdamsa ɣ tɣrmt. Dar iswwr i mnnaw inṭṭafn ɣ igr n tgmrt ula win tmstagt. Ikrf uslallu n Lɛrayc ayt tmazirt askrf idusn d yill. D ikka tt inn iga ɣ islulla stawhammanin ɣ Lmɣrib. Mayad a yujjan kullu igldan n Lmɣrib ar ttnadazn afad ad tt nalan i idrrimn irumiyin lal n tamstagt d tmizar timddukkal. Tadamlt n wansa nns ajuɣraf amẓlay af bdda tga Lɛrayc adrs n ikililn n tmizar timsdurray. Ɣ usggwas n 1517 ɣ tlalit n Ɛisa, ssiwn iḍfrir n iɛutmaniyin ɣ uslallu n Lɛrayc gn tiẓẓa ɣ wanɣa n Brtqqiz d Isbunya. Nbḍn f Ɛbd Lmalk Ssaɛdi ad asn ifk Lɛrayc iɣ ira ad as awsn f umndu n gmas. مع حلول القرن 15 انتقل. Lliɣ tlekm tasut tis 15 tɣ tlalit n Ɛisa, immutti aẓwar n tmestagt d win ill zɣ ill amllal anammas s ill n Laṭlas. الحقبة شهدت وعرفت Tallit ad tessna amuzzu n tufin n ljuɣrafya mqqurnin d umuzzu n usdurri urupi lli ifkan asdurri n tɣrmt n Sbta d mennaw islulla n Lmeɣrib ɣ Mliliya ar Santa Cruz. المراسي المغربية ما بين مليلية وسانتا كروز. Armn ibrtqqizin ad amẓn Lɛrayc mnnaw twal mac ur as ẓḍarn, la ɣ usggwas n 1489 lliɣ illa imiɣ n Lmaliḥa wala imiɣ n Wad Lmaxazin lliɣ rẓan ibrtqqizin usggwas n 1578. التي انتهت بفشل البرتغاليين سنة 1578. Lliɣ smarnt tiwurga n ibrtqqizin tigira n imiɣ n Wad Lmaxazin lliɣ tsdrfa Lɛrayc, issfra is d Sbanya tra ad tamẓ tikkusa n Brtqqiz lli ganin iftasn n Lmɣrib, tsslkm tawargit nns lli igan alik n Lɛrayc. Inbḍ ugllid Ḥmad Lmnṣur Ssɛdi s tuska n sin iɣrman. Iɣrm n Lqbibat ɣ imi wasif n Lukus issaggan ill Aṭlas. Aɣawas n iɣrm ad isrs t yaw umkraf aṭalyani. Ig tfintan n tẓuri ttussan ɣ Ṭṭalyan ɣ tasut tis 12 ɣ tlalit n Lmasiḥ. Gn t iṣbunya d wansa i imuḍan lliɣ umẓn tamazirt n Lɛrayc. Lliɣ as imdi ufus n unnul inzayya imzzi lli iran ad t ig d ibrgmmi ɣ ad ttggzn imallayn. Wis sin iɣrman ittwska ɣ tuẓẓumt n tɣrmt. Iɣrm n Lfatḥ lli ittwssan s ugadir n Bllarj nɣd agadir n Laqlaq. Mqqar d unnul iḥḍa bdda iɣrm ad atig nns d ufulki nns. Tɣama bdda Lɛrayc tga adrs i ikilil n Sbanya, tmsamat dar isbunya d islulla n Lmɣrib kullu tn. Tinẓmit n usdrm ad dar isbunya tucka d ɣ inzi lli s inna ugllid n Sbanya Filip wis sin lliɣ inna Lɛrayc tawlawalt tmsamat d Ifriqya kullu tt. S wansa nns lli ittajjan wanna s tt yumẓn a iḍuf aftas atram d a iḍuf tannawin izrayn ɣ ill Aṭlas. Afad ad tsslkm Sbanya tawargit nns, tsgut ɣ tirmitin ad tsdurri Lɛrayc. Tirmit lli izwarn tlla ɣ usggwas n 1575 ɣ tlalit n Ɛisa lliɣ issutr Filip wis sin i Ɛbd Lmalk Ssaɛdi ad as yajj Lɛrayc iɣ ira ad as yaws a iskak lgmas. نظرا للظروف الداخلية المغربية بعد موت أحمد المنصور الذهبي. S tmrniwt n imsuttal n ugens n Lmeɣrib tigira n tmettant n Lmenṣur Ddehbi d umelsay n tarwa nns f tmnugla, nkren ispunya ad sdurrin Lɛrayc lli asn tt ifka Muḥemmad Ccix ɣ unmnad n ad as awsn a iskak lgmas Zidan. مقابل تقديم له مساعدات عسكرية لمحاربة أخيه زيدان. Tigira lliɣ ggutn ikililn n tmizar timsdurray f lɛrayc d lliɣ tẓra Sbanya n adad ihulandiyn d wi ifransawin d wi ingliziyn fas ṭṭamẓn, tssnt ar ttadr f ugllid afad ad trxu tukfa n tɣrmt. Ɣ wass n 20 ɣ wayyur n nwanbir ɣ usggwas n 1210 ɣ tlalit n Ɛisa, iɣli yilf n Sbanya ɣ iggi n tḍafin n tɣrmt. Ummrn irumiyn s usslkn n ɣaylli s a ttwargan mnnaw isggwas. Ikka uzzgun isbunya ɣ lɛrayc 80 n usggwas aylliɣ t issdrf Mulay Smaɛil, yan ɣ igldan iɛalawiyn, ɣ usggwas n 1689 ɣ tlalit n Ɛisa. Issntu gis taskka n lkumandansya lli ittwssan s taṣṣumɛit-ns ɣ tla yat lmagana ittumman zɣ kraygat tasga n tɣrmt. Taskka-yad gan tt iṣbunya d uzduɣ n unbbaḍ uḍfrir-nsn tizi usdurri n lɛrayc ɣ usggwas n 1911 ɣ tlalit n Ɛisa. Tg ɣaṣṣad ansa n lmendubiyya n tmawast n tunnunt d tɣerbust uẓawan. Usggwas n 1956, tssmda tallit n usdurri, yamẓ lmɣrib anegmḍ-ns. Ɣaṣṣad tbidd ukan sul tɣrmt n lɛrayc tḍfar tawada-ns. Tiɣrmt-ns taqburt ɣ llant tswak rruẓnin d tskkiwin zdinin mmuzzɣn ukan sul, d ugadaz-ns aqbur lli igan ɣ wansiwn lli kullu ittwssan ɣ tmazirt, d lli itturrayn i wannaẓ n ugellid Muḥmmad bn Ɛbdllah, ar ukan sul tnala imzzanzan d imssaɣn. Tmzgida-ns mqqurn lli ittwskan ɣ tasut tis 13, ar ukan sul gis tẓallan. Tiggura-ns ittussan, zun d taggurt n lqsbt lli ickcumn s tuddurt n lqsbt, tawi s wansa wennuɣ n lkumandansya, taggurt n lmdint lli ittawin s lmdint taqburt ɣ tsga usarag n ttḥrir, d lli igan ɣ tskkiwin timaynutin ɣ tɣrmt mqqar d usan ayn s aqbur. Kullu tiggura-yad gant idrizn sul iskarn timlalin-nsnt, sfalkin udm n tɣrmt-ad. Iɣibn abak umzruy n lɛrayc yumẓn zɣ ukcum n lislam s lmɣrib ar tasut tis 14 ɣ tlalit n Ɛisa, han tallit illan gr ma izwarn talalit n Ɛisa ar mas d yucka lislam, tiwi aɣ d ma iggutn f tɣrmt-ad. Ugemmaḍ afasi n wasif n Lukus, f tmyaggugt n 3 kilumitr f tɣrmt n lɛrayc, iggi n yat talat issaggan aftas n yil aṭlas, a ɣ ttuska tɣrmt n Liksus. أهمية منطقة العرائش لفتت انتباه الفينيقيين. Lliɣ a ttmattayn ifiniqin ɣ ill amllal anammas, ggwizn ɣ wansa n lɛrayc. Lliɣ lkmn adɣar-ad, ssntan gis tiɣrmt n Liksus. وأسسوا مدينة ليكسوس. F ma d mlan isiggilen imzray, llan ɣid idrizn n ma izwarn amzruy. Mac lliɣ ufan ifiniqin adɣar-ad, ssntan gis ya wslalu igan win tmstagt. في هذه المنطقة. إذن حسب النصوص الكلاسيكية. F ma ttinin idlisn iklasikin, ar turray tiɣrmt n Liksus i tasut tis 12 ur ta ilul lmasiḥ. 12 قبل الميلاد. Mac isnubbucn n idrizn ar ttinin mas itturray udɣar-ad i tasut tis ttamt nɣd tis sat ur ta ilul Ɛisa. القرن الثامن السابع قبل الميلادي. Liksus nɣd adffuy n wrɣ s wawal n ifiniqiyin, ay gan assaɣ aqbur n tɣrmt n lɛrayc. Ssntan tt ifiniqiyin ɣ usggwas n 1180 ur ta ilul lmasiḥ, ɣ iggi yat tasna n 75 n hiktar. Tkka tt inn tga zɣ tuẓẓumin n tmstagt d tɣrman istawhmman f mḍfarn imagnutn iqburen zɣ ma izwarn tallit n lislam, tṭṭf timlalin timzwura ɣ umzruy n tkusa ufgan. يعتبر موقع ليكسوس الأثري أقدم حاضرة في المغرب. Ansa n Liksus iga iɣrm aqbur ɣ lmɣrib. Zedɣen ifiniqin ansa-yad zɣ tasut tis ttamt ur ta ilul lmasiḥ. Ikk ɣid uzduɣ-nsn ar tasut tis sḍist ur ta ilul Ɛisa. وبذلك، على غرار Zund mnnaw idɣarn illan ɣ utram n ill amllal anammas, zdɣn ifiniqin ɣ iffus n Spanya d uẓlm d lmɣrib ɣ wansa n Liksus. الفينيقيون في جنوب إسبانيا وكذلك في شمال المغرب من خلال موقع ليكسوس. بعد الفينيقيين. Tigira n ifiniqin zdɣn rruman adɣar ad, fad s imuslmn lli gis ikkan ar tasut tis 14 ɣ tlalit n Ɛisa. المسلمين إلى حدود القرن 14 الميلادي. إذن استقرار بهذه، بما يسمى بربوة شوميس. Azduɣ ɣ talat n Tcumis ikka zɣ tasut tis 8 ur ta ilul lmasiḥ ar tasut tis 14 ɣ tlalit ns. هاد الحضارات التي تعاقبت على المنطقة. Immagn utnad mḍfarnt f udɣar ad lli f nd ufgan amaziɣ lli s ttin ɣid ikkan. آنذاك وهو العنصر الأمازيغي. Issnta ugaraw n wansa yad zzɣ tasut tis 19 ɣ tlalit n Ɛisa. Macc isnubbucn imeqqran ur ssntan abla ɣ tasut tis 20. Ibdr Pilinyus awssar mas tga tɣrmt ad yat ɣ tmmutday ifiniqin iqbrn ɣ utram n ill amllal anammas. Bdrn imzurruyn mas ttin tkka tga ansa ɣ illa ibrgmmi n Antyus d ɣilli ɣ immaɣ d Hirkul, d wansa n urtan n Hisperis ɣ illa udfuy n wrɣ iḍuf yan waɣẓn lli ur igan s tidt abla asrwas i sduggum n asif n Lukkus. Acku tiwkfiwin ad ur a tnalnt kra n tillit igan tin larkyulujya, ar tɣama kullu ma ityafan ɣ udɣar ad ar itturray tasut tis 8, tis 7 ur ta ilul Ɛisa. Tasut tis 3 ur ta ilul Ɛisa tssn Lukus abbuɣlu mqqurn ɣ tskawt. Abbuɣlu yad ar ittumman ɣ tuska n yat taddurt lli iglin zzɣ tasga n utram s iwgadir ilan tumast n liɣriq. S usnti n tasut izwarn n talalit n Ɛisa, ɣ tizi n tmzzarfut n Yuba wis 2, tjjujjg tmazirt. Tuskarn gis iswwura n usmarɣ n islman d uskir n lgarum lli igan ɣ akudan isagmatn istawhmman ɣ utram n ill amllal anammas. S tmrniwt n iswwura ad tɣzan gis kra ifrḍn ɣ ad ssufuɣn tisnt, lli iswwurin s ɣass ad sul. الحي الصناعي وهو حي يتكون. Taddurt n imuknan tga taddurt ɣ llan uggar n 10 iswwura lli s ttin ikkan ar skarn taɣrrust nɣ dd asmarɣ islman. تمليح السمك. هاد المنتوج. Taẓuri ad tkka ttin ar tili ɣ kra iqqllucn n idqqi mu ttinin lanfur, d lli aɣ immalan idɣarn s a tffɣnt tẓurawin ad n ill. تمكنا من التعرف على المناطق التي تم تصدير هذا المنتوج البحري. هناك كذلك جزء. Illa ɣid ula yan udɣar igan taddurt n uzduɣ. Adɣar ad iga tigumma itturrayn i tallit n imuriyn lli izwarn tallit n rruman, ig kra n tgumma lli ṭṭafnin aɣawas awlawal d kra n tgumma itturrayn i tallit n rruman lli ssufan s tasna ns mqqurn ɣ llan unuɣn. Zunt tigmmi ad mu ttinin tigmmi n Marswa da Silva ɣ ityafay ma yutin 10 n tillwaḥ n tiddas lli ttusrasn ɣassad ɣ wansa unuɣn illan ɣ Tiṭwan. تم العثور به على أكثر من 10 لوحات فسيفسائية، هي الآن معروضة بالمتحف الأثري بتطوان. Idrizen n rruman ɣ Lukus gan tn mnnawt tgmma d ibrgmma, ilan tannalin qnjrnin d tasniwin yunɣn s tiddas d mcackanin. Ɣaylli ɣid iɣaman, umman ukan sul idrizn ns, mqqar ddun willi asn isnaln. Tamrniwt n isgmatn ad, tuskan iradabn ikabrutn lli s ttin ikkan ur gan abla i yirid. Mac kkan ttin gan ula imsgdal n tɣawsiwin n tudrt. Dɣik lli gis tlla yat tfacka, ɣ sul illa usulil f a qqrusn i tfaskiwin. Di tuskar ɣ udɣar ad yan umzgun igan awlawal ɣ iẓẓlmd n Ifriqya. Igan s aɣ a tcaqn inṭṭafn n iswwura usmarɣ n islman, lli s ttin ikkan iga tuẓẓumin inggmḍ n itmgguri yad ɣ tsga n iẓẓlmd n Ifriqya. Immutti s Rrbaṭ d Tiṭṭwan ma iggutn ɣ ma ɣid ityafan d unnuɣn. Acku ansa unnuɣn Lɛrayc imẓẓiy f atn kullu yasi. Gnwan siwna d izurzaf lli immalan ma ɣid flnt tagayyin timzwura d isuɣal i ma itnadazn s umzruy aqbur n lmɣrib. Ɣassad, ar itnal wansa n Liksus tugt n ismiggiln d inalmadn lli iskarn tirzaf iduddsn s wansa yad, afad ad biddn f idrizn n tɣrma izrin ɣ tɣrmt ad, d ad ssnn tarwa d wayyawn mas bahra iqbr umzruy n tmazirt n lmɣrib.